Ritorna in onda Casa Stipancich. E quei visavì. Ma cosa? Ga cambià? Xe rivà altri? Ma no, xe sempre lori, Loredana e Gian quel. Ma sì, dai, che xe cocoli, ormai semo amici. Amici? Sì. Amici xe altro. Oh, ecoci. Varda là che bel, eh? Cusì semo vignudi un poco. Sì, dai, che ghe voleva. Ormai xe la bela stagion. Che no ocori sempre star serai in casa. Ah, no, no. Xe anche bel andar un poco in giro, a torgiolone, cusì. Ah, sì, sì, beh. Che ormai se pol anche andar fora in vita. In vita? Sì, senza giuboti, robe. Ah, sì, sì, co sta caldana. E Brian, come xe? Te son contento che i noni te ga portà fora? Vara, sta fazendo i salti proprio. Scusi, la ga 2 euro? No, me dispiaxe, ghe go dado za a una dona prima. Ah, sta gente, ara. Eh, sì, infati. Bon, ma za che semo qua del viale, podesimo andar a magnare una paleta de gelato? Una paleta? Sì, che cusì dopo vado a la Standa, che go de ciore un do robe. A la Standa? Bondì, mandi, mi scusi, posso chiedere un'informazione? Sì, la me dichi. Mi scusi, ma sto cercando, mi saprebbe dire dov'è via della Zonta? Via... ma, Marisa? Sì, vardi, xe qua dietro el canton, via della Giunta. Ma via della... Sì, sì, vardi, dovese andar ancora un bicio in là. In questa direzione? Sì, più in là de qua. Ma... E dopo el dovese grembiular la strada. Ma grembiular? Sì, dai, Ciano, traversar xe in triestin, no se pol dir che xe foresto. Ah, sì, sì, ma... E dopo el va ancora un bicio più avanti. Ma più avanti de lì? Eh, sì. Osti, ma xe lontan alora? Ma no, no, xe un tiro de s-ciopo qua. Ma sì, bon, qua... Bon, bon, grazie comunque, chiederò a qualcun altro. Ah, sti foresti. Sì, proprio, no so mi. E dall'altra parte. Giangiulio, ascolta. Sì, scusa, speta un atimo. Ma... Solo un secondo. Ma scusa, cosa te fa? Te sta ancora lavorando? No, no, no stavo lavorando, go finido. Ah, no? No. Strano. Bon, ma scusa, cosa te fa ancora là sul computer? Un mio colega me ga consigliado. Cosa? De vardar pornazi? No, no, asolutamente. Me ga consigliado de vardar qua su Facebook. Un asociale che scopri un social network. Cioè, pare incredibile. Sì, ma xe bel, eh, xe tanto, tanto interesante. Sì, ma cosa? Quei che manda el buongiorno caffè? No, no, ma xe dei grupi belisimi. Ma grupi? Sì. E cosa saria? Xe dele sezioni de Facebook dove i paroni de altri cagnolini publica le foto. Ah, ma forsi iera mejo che te vardavi i pornazi. Ma xe belisimo, xe le foto de sti cagnolini stupendi. Ah, sì, sì. E dopo xe tuti i membri del grupo che soto ghe scrivi i consigli. Sì, anche de farse una vita. Come? No, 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 niente, stavo pensando che devi eser proprio interesante. Sì, sì, ma xe belisimo. Ognidun scrivi i propri problemi. Che sicuro xe tanti. E i altri che dà sugerimenti su come far, cosa far. Sì, sì, proprio una banda de s-ciopai. Speta, xe anche certe persone che ga el can dela stesa raza de Dina. Ah, stupendo proprio. Beh, i me pol dar sugerimenti su come che aver a che far co la mia picia. Sì, che in teoria saria nostra, bon, bon. Vara, vara, vara che bel che xe questo, se ciama Fufo, oh, che bel che xe. Sì, ma a ti cosa te frega? Cioè, vojo dir. Guarda, guarda questa, che bela che la xe, dolce, Gerardina, che elegante che la xe. Sì, sì, elegante, manca solo el vestito co le paillette. Ma guarda, ara xe anche... Ciò, veramente, no te podevi vardarte le babete nude? Iera Casa Stipancich. E quei visavì. Orca, e cosa xe suceso deso? Ma xe la sigla, xe finì la puntata. Ma quindi finisi tuto? Ma no, dai, Giangiulio, xe la puntata.